Ko tema, consejos, hermanos. Cuatro consejos para afrontar este 2023. Cham hermano, ¿tzet añoal b'ay ayon ek', hermanos? Ayto b'ay chin k'aytoq, 2022 kin chi, ayoq yet chin tz'ib'nen yin junoq tzet yetal, axa chin na'onteq 2023 xa b'ay ayin ek'oq. Ay b'ay enero kin chi, to que es febrero xa. Amados hermanos, yel toni el mundo chi aloni que febrero ti' es loco, yuxan febrero loco, porque tiene 28 días, aunque todos los meses tienen 28 días también, pero el único exacto que tiene 28 días es febrero. K'amxa 29, ato yet 4 años ay 29, yuxan a heb' ch'alji yin 29 de febrero, ato k'al cada 4 años ch'aq'on celebrar heb' syab'ilal. Yuj wal Dios ayon ti' junjun ab'il chi jaq' celebrar, chin lo' pastel heyuj wanab', wuxhtaq, yuj wal Dios. Pero ay kaneb' consejo chi woche chi kankan yin henab'al para que todo lo que hagan en este 2023, hermano, tzet xhi sq'anej Dios ti', todo lo que hace será prosperado. O sea que todo lo que hace prosperará. O sea que a futuros. Ay yel ok apnoq, ay sat, ay tzet hoq yaq'kan b'ay hex. Hermano, ta ch'ek' el 2023 k'am tzet yetal, es que maj heyaq' txolilal kaneb' consejo yet tzet chi yaq'on afrontar 2023 ti' la. Yuxan yowalil chi jaq' atención yin nani'. Aytet b'ab'el consejo que xhi nani', pero watx' chi jil jintroducción jab'oq, mis amados hermanos. Heya' leer Salmos, ¿verdad? Este salmo, hermano, nos habla de personas que no obedece a los consejos malos, no a los consejos buenos. Tatol k'am che yaq' obedecer consejos buenos, entonces man hon cristiano oq xin. Xa xin cristiano hon, yuxan k'am chi koyiq yetoq tzan consejos malos. Ay mak ti' elan wal yin consejo malo, hermano. Ay mak ti' elan. Il junoq hawuninal, a junoq uninal tu' hoq ch'ib'oq, hoq hach ilon b'aq'in. K'amojab' ch'ok etb'i, xhi. ¿Consejo bueno jun tu' o consejo malo? Consejo malo. Tok'al cha mok'toq hab'a, tatol watx' sb'eyb'al naq, katatu' hoq hach nupayoq, tatol k'amaq xin chi je' kopohon kob'a. ¿Consejo bueno jun tu' o consejo malo? Il xa culto tu', ton fútbol. Ay wal jun q'inoj jun parque nani', ato chon to b'ay tu'. Hoq jay jun cham q'anjab'oq para que cha afiliar b'a heb' anima yin spolítico cham. ¿Consejo bueno jun tu' ma consejo malo? Ton día de campo, ton b'ay no' mono. Ma maltin, ¿tzet chut heyalon yin, hermano? Maltin, ¿verdad? Ton b'ay no' maltin. Ayojab' na, pero watx' ch'an yel t'ujlan no' chi jila'. Yix ha culto tu', hach pastor Ismael hoq hon predicar. Hoq k'al yalon cham tu', yix hab'a, yix hab'a. ¿Consejo bueno o consejo malo? Entonces, mis hermanos, tzet chi q'anej komam Dios, ¿cómo viene el Salmos explicándonos, mis amados hermanos? Bienaventurado, oxel watx' xak'al yet jun maktxel k'am chi yab'toq consejo malo. Yob' nab'alej, ni k'am max ek' yin sb'eyb'al heb' yob'taqwom tu', ni tam chi ay chotan yab'e sq'anej heb' yob'taq tu', ex wuxhtaq, ex wanab'. A ti' yet, a yin sq'anej komam Dios ch'ay chotan wal yab'e, chi yaq' chi sna'ob'taqneni yet ch'ek' k'u k'al yet ch'ek' aq'b'al. A jun maktxel tu' lajan yili axka junoq te' te', awb'il ma tz'unb'il ma ayek' b'ay sti' jun a'ej, yax k'al, porque ay k'al a'ej yich xe'. Amén, hermanos. Lajan yili jun tu', man hoq telk'oq ma k'am ch'ay k'otlab'oq xaq, yax jupub' k'al yili xaq tu'. Yuxan masanil k'al tzet ch'eloq yunenoq, watx' k'al yet. Man kayoq tu' heb' yob'. Tzet yalon heb' yob', lajan heb' yob' tu' axka xaq te' te', chi k'al jay jub'naj kaq'e', a yijlaytoq tu' yuj. Y a heb' yob' tu' xin, man hoq iktzo a heb' ma man hoq a wan heb' en la congregación de los justos. Yojtaq komam Dios, tukan ok komam Dios tzet utb'il yili sb'eyb'alil yob' tu', k'am ch'ok hacuenta yin, yob'taq heb' k'am pax tzet yin sq'inal heb', watx' ch'an yin jun b'eyb'al heb', ay pax stumin heb', k'am chi a cuenta yin tu', yojtaq komam Dios. Pero a yet heb' tu' tok'al to hoq lajwoq ayoq. Amén, hermanos. Max waq' interpretar yin Q'anjob'al ayex la. Ahora, mis hermanos, este Salmos nos habla de eso. Ahora, sino en los consejos de Dios a la luz de la Biblia, ley de Jehová. Este hombre será de bendición y todo lo que hace prosperará. ¿Quién no quiere prosperidad, mis hermanos? ¿Jaywan ex k'am che yoche prosperidad? Ahora, chin meltzoj hin q'anleb'al. ¿Jaywan ex che yoche ejomal ex wuxhtaq ex wanab'? Ij ay q'ab'. Che yoche k'al meb'ix ex. Meb'ix k'al ex, hermano, ¿verdad? Como heyojtaq ta hoq maq'waj jun hin xan spajtzil ayex, yuxan chex xiw heyahon aj he q'ab'. Wal heyet meb'ixal tu'. Mientras hayin ti' hoq hin man junoqxa hin tuktuk. Hermanos, kaytu' yili, todo lo que hace prosperará este hombre. Pero ¿cuáles son esos consejos? Como son cuatro consejos para afrontar este 2000, estamos a tiempo todavía. No se me dio la oportunidad de predicarles en enero, pero ahora, mira, se me da la oportunidad y quiero dejarles estos cuatro consejos. Kaneb' consejo chi kankan yin henab'al ex, hermanos. B'aytet b'ab'el xin, kexhi nani. Número 1, cuatro consejos para afrontar este 2023. Número 1, amados hermanos, b'aytet, lea más la Biblia. Juan 5:39, escudriñar las Escrituras, porque os parece que en ella tenéis la vida eterna. Pero b'aytet b'ab'el letra A, resaltar b'ay tu', escudriñar, investigar, averiguar. Amén, hermanos. Wal junxa yapellidoal, meditar en las Escrituras. Kuyej. Pero ak'al tzet aq' yin henab'al, tzet chun yekal ta kin chi ayex, a chin toj mercado. B'oqtaqxa nani, ayxa ok txolilal lunes, martes, miércoles, jueves, viernes heyu'. ¿Yel ma man yeloq? Pero yet komam Dios, hermano, ¿che na'ob'tanej ma k'amaq? Chekel, parece que chi jay ok pastor ayin ma. Tzet chami, parece que es visita pastor Isbel b'ay. Yixab' b'ay, hin saytoq hin b'a, k'am chi woche chi jay cham icham tu' kayti', ¿verdad? Amados hermanos, mire, lea más la Biblia, medite la palabra de Dios. Tzet chi q'anej komam Dios, tzet watx'il yet jun mak chekel, bienaventurado. Mire, hermano, en la ley de Jehová está su delicia, su prioridad. A tzet b'ab'el yuj a' skuyon sq'anej komam Dios, sq'anjab' yetoq komam Dios. Todavía yin tok'al domingo chi jab' sq'anej Dios, hermano, pero aún así, ay, maj in toq, b'aytal ay junoq kajlaq kape yetoq pan nani, kexhi, maj ex tita, ¿verdad? No, mis hermanos. Junjun to domingo, man junjun k'uoq, leamos más la palabra de Dios. Si quieres que todo lo que hagas prospere, hermano, entonces kuy sq'anej komam Dios. A sconsejoal sq'anej Dios ti', xiwil b'ay alb'il kan yuj, hermano. Yin Génesis capítulo 4 chi tx'oxtej la que a' ojab' Dios prioridad ju', mis amados hermanos. Yujtol a' cham Abel, a yet max ya'on presentar cham xahanb'al b'ay komam Dios, b'aytet b'ab'el max ya' cham, hermano, el primogénito de sus animales. Pero a naq Caín, ¿tzet max ya' naq? Aconteció que andando el tiempo, o sea que vio todavía que le sobraba, entonces, como lalanxa yel el más cosecha, y ta hoq el el jan tu' y ay to pax ek' jan ti' la, mejor chin sakan jan ti' b'ay Dios xin, ¿verdad? Pero Dios no quiere así, hermano. Ha b'ab'el koxhtal ch'ay yet chach jatx'wi, hermano, yet komam Dios jun tu'. B'ab'el sat te' aguacate tu' yet komam Dios. B'ab'el sat te' ha tulusna tu' yet komam Dios. B'ab'el racimo te' ha banano tu' yet komam Dios. Amén, hermanos. Desde principio nos empieza. Mire cómo vienen los consejos de Dios a nosotros. Y luego viene Mateo capítulo 6, verso 33. Tzet xhi: mas buscad primeramente el reino de Dios y su justicia, y lo demás vendrán por añadiduras. Así que, hermano, cuántos consejos de Dios. Yuxan a yet consejo Dios ti' chi jaq' yin konab'al, hermano, chi kokuy sq'anej Dios xin, katatu' hoq koyiqenoq, y todo lo que vamos a hacer prosperará. Vamos a ser felices por todo, hermano. No es una prosperidad económica, aunque tiene algo que ver, también es parte de, pero la prosperidad aquí, hermano, es la felicidad que encontramos en el corazón a pesar de. Por eso, hermano, se nos exhorta, porque los mandamientos de Jehová son rectos y alegran el corazón. Son puros y alumbra los ojos. Txekel yili heb' mak chi kuyon sq'anej Dios ti', hermano, man lojanoq ay yili heb' axka ti', y man turanoq el sat heb', ma jepan, ma jopan, tzet chi yun yaloni. Sí, man axkaoq ta yel sat heb' toxak'al ch'el b'onnajoq, ni man toxak'al chub'an pax ay axka ti'. Ha heb' ti', hermano, miren, alumbra los ojos. La ventana del cerebro son los ojos. Yuxan yet kusk'ulal yili, takan k'ul yili ha sat. Yet isa ha k'ul, ay, chi mal ha sat. Yel ma k'amaq. Hermano, kokuy sq'anej komam Dios. Ha jun tu' max yal komam Dios b'ay naq José. Xal xin, las 6 en punto chi kopitz' b'ay kob'a con tal de que chi kowayichnej komam Dios yek' aq'b'al. Tzet tok'al heye wanab', k'amxa chi existir jun tu' nani, ay ti' xin wayichnej Dios, max tx'ox b'a cham, wal ch'an yili flores, Estados Unidos, tx'ox b'a max hawayichnej tu'. Zona turística jun max hawayichnej tu', toq wal b'ay yet komam Dios. Komam Dios, k'am chi apena, Josué, k'am chi apena, k'amoqab' cha kuy hin q'anej ti', hayin wal hoq wa' aparecer ayach, katu' hoq walon ayach, xhi komam Dios b'ay José ti', hermano. No. Nunca se apartará de tu boca este libro de la ley, sino que de día y de noche meditarás en él, para que guardes y hagas conforme a todo lo que en ella está escrito. Entonces todo lo que haces prosperará. Amén, hermano, te saldrá bien. Xal xin wal jisa kok'ul, hasta ch'ok Biblia ti' kotipsoq, kowaykan, es que k'am ch'ok hin wahan xin, ok hin kuyon hin Biblia, yuxan xin wayxa ajoq. Man kayoq tu', hermano, kokuy sq'anej komam Dios ti', ja' meditar yib'an, ay hoqon ja'on, gracias mamin, ay kan ha q'anej ayin. No esperes hoq hawayichnej Dios, ayxa kan q'anej Dios ayach nani la. Entonces, hermano, para afrontar este 2023 tienes que leer la Biblia. Por lo menos, hermano, hazte el reto de leer la Biblia de Génesis a Apocalipsis este 2023. En algún momento menos esperado, koch ek'naq hin ti' yin jun texto tu'. Chin na'teq tzet chalay, koch Génesis. Bueno, hoq ha q'anb'alne. Xal xin, hermano, ha' tok'al ch'ek' b'a ch'ayel cham Ismael, cham Ignacio, katu' hoq hab'en q'anej Dios, y luego chi kankan tx'an Biblia ti'. Haxa yet chach apni yet junxa domingo, ka chi jun pax ti' tx'an. Kaw creyente hex axka tu', ¿verdad? Auténticamente cristianos, verdaderos cristianos, a kaw creyentes, sik'leb'il, ijb'il, aleluya toni, protestante ton hex axka tu'. Y ha jun tu' b'ay xex sik'aj komam Dios, haraganes. Man kayoq tu' choche komam Dios jin, hermano. Kokuy sq'anej komam Dios es lo que Dios quiere. Amén, hermanos. Número 2. Mire, después de leer la Biblia, después de meditar la palabra de Dios, hermanos, hay que orar continuamente. Puedo meditar un montón de pasajes bíblicos, hermano. Uno de ellos es Tesalonicenses 5:17. ¿Tzet xhi? Orad sin, man sin César, oh, sin cesar, hermano. Ta k'amaq, ha naq César sb'i ch'ek' kan el naq, ka chon ok txajloq. K'amaq, sin cesar, o sea, sin descansar. Hay que orar, mis amados hermanos. Wal xin, ha to wal hoq jay txajloq, ma ha to wal jay tela, no, chon oknaj txajloq. Yuj wal Dios mamin, y max ek' el uk'ut. Ay, Dios, pum. Mayal. Kaw wal chach txajli axka tu', ¿verdad? Ay heb' hermano chi waloni, ay jun cham hermano chi aloni: ¿Jaywan ha familia, hermano? Ocho ha familia. Ay Dios, ay hach ti' uxhtaq, chi yasitoq ha penek kay jajlax yin ken chi tzet yuj, como ocho ha familia. Y 3 minuto taq chach txajli yin junjun heb', 8 por 3, 24 minutos. K'am chab' yek' jun hora hach ti' ha txajli yin ha familia xin. Peor ta ay kanwanoq ha nieto yuj heb' oxwan ha familia tu'. ¿Se dan cuenta, mis hermanos? Tenemos mucho por qué orar. Yin tx'otx' ha tx'otx', yin no' ha ak'ach, yin no' ha pech, yin no' ha tx'ow. No, ma am tx'otx' ha yin no' tx'ow tu', hermano. No, hay que orar, hermano, hay mucho por qué orar. Yin heb' ha wet creyenteal, yin ha pastor, yin yetb'i, yin yistil, yin junxa xal, k'amaq, k'am chon txajli pax yin junxa xal tu'. Miren, hermano, hay que orar continuamente. Tzet chi yalon Colosenses 4:2 ayon, hermano. Perseverad en la oración con acción de gracias. Lajk'al ok he txajli. Wal kan leer, wala' kan junxa ti', Tesalonicenses 5:17 ti', orar sin cesar. Primera de Pedro, capítulo 5, versículo 17. Echando toda vuestra ansiedad, 17, que es 7. Echando toda vuestra ansiedad sobre él, porque él tiene cuidado de vosotros. Jeremías 33:3. Clame a mí y yo le responderé y les enseñaré cosas grandes que aún ni conocen. Mateo 7:7: Pedid y se os dará, buscad y hallaréis, gritad y se os abrirá. ¿Quieren que siga, mis hermanos? Efesios 6:18: Oren en todo tiempo, en toda oración y súplica en el Espíritu. Entonces, después de meditar, de lanzarles todos estos textos, hermanos, hago la pregunta: ¿quién tiene necesidad? ¿Dios o tú? ¿Dios? Yo soy el que tengo. Pero viene Dios, me dice: txajlan ayin, q'an ayin, awan ayin, tewan ayin, a gritar ayin. Mire, hermano, ¿y qué es lo que hacemos nosotros? Tzet xam chal ay axti', k'am hin necesidad hin, kon chi. ¿Vamos a poder afrontar el 2023 así, hermano? Chi tzeb'eb'aj nuq'ab' hin yet ewi. Chon tokan wayoq sin orar, axa yet ch'el ko wayan, hermano, b'atxan xa ajtoq naq Satanás yin ko q'inal. Chi ko weq'on el jawjali, oh, k'am xa ch'ajil yul ko nuq', ko jale b'atxan xa ok jib'an. ¿Tzet yuj? Kom k'am cha txajli. ¿Yel ma man yeloq? ¿Ay xa b'ay chun, hermano, ma k'amto b'ay chun axka tu'? Mata cha cham jab'oq ja' kex chi chi yila'. K'amaq, hermano, miman k'ulal. Ay b'ay chi jun, hermano. Tzet yuxan max ay wib'an nani koch, es que to maj hach txajloq xach tokan wayoq. Ey, la necesidad de orar a Dios, hermano. Ore continuamente. Amén. Eso, ikis ex, ikis ex. Número 3. Tercer consejo para afrontar este 2023. Número 1, número 3, congréguese más. Número 1, hermano, lee más la Biblia. Número 2, ore continuamente. Y número 3, congréguese más. Ay Dios, yuk'al ay ha nab' man mimanoq ko creyente. ¿Tom hielo ex, hermano? Como ha ch'en hielo tu', yet ay nab' ch'uli ha ch'en, ¿verdad? Ma yet ay q'a'. Yet ay q'a'. K'amaq, también ch'uli ha ch'en yet ay nab', como ch'ay ha nab' yib'an ch'en. Ta che yoche aman k'uan chu, y chi kotla ajteq helado, xol ha ej ch'aytoq, ¿verdad? ¿Has hecho así, Katy? Cuando se pone hielo las cosas, xol ej chi jaytoq jun vaso tu', koch koton ajteq jun hielo tu' axka ti' la. Por eso lex max wal ayex. No, mis hermanos, congreguémonos más. Ay mak ti' creyente yalni, pero creyente tx'ojli. Pero wal skejon al, toj chi jay pastor hin yila', k'amxa ta mak ch'ul txajloq wetoq, axka ti'. A tom k'am ch'ek' culto, tom k'am ch'ek' yil ti', k'am ta chin b'et culto. A veces yo le digo muchas cosas a los hermanos, pero congréguenos más, hermano. Hebreos 10:25, tzet chi q'anej Dios b'ay tu', hermano. No dejando de congregarnos como algunos tienen por costumbre, tanto más cuando veis que aquel día se acerca. No dejemos de congregarnos, hermanos y hermanas. Man k'am chaq' a b'a creyenteal de nombre, sino creyentes auténticos, creyentes verdaderos. Y a k'amxa chi techaj juj yayil hora. A ix kati' wal yet, te b'a yab'a isma, pero li' mayal ok hora. Okan ti' jlowoq, ¿verdad? Porque ta k'amaq, altur xanej jute alob'ej, atoq pax yin culto. Y el hermano, hay que congregarnos, k'amxa chi techaj juj domingo yekal culto, y domingo yekal culto, mata ch'el nani', a naq hin Martincito, vamos a la radio, papi, vamos a la radio, papi, que vamos a la radio, papi. Ahora sí ya llegó la hora. Hoq hin toj radio yetoq. Ojalá man hoq oktoq isak'ulal yin la mera hora kaxoq. Miren, mis hermanos, k'amxa chi techaj juj yayeloq. Xal xin, ay culto nani'. Ah, bueno, tojab' heb' creyente tu', toj ta ayin privilegio ayin ti'. Sne xa k'al ta wekan okoq, que xin ayi, ¿verdad? Kaytu' che yal jun sne tu', max txam xa. ¿Tzet chi yalon, hermano? Ma de cola, pues. Heyojtaq tzet yuxin yintaq tu' chex kani. Como la 1:30 xa chex jay okoq, k'amxa chex k'ixwi heyokteq kayti', mal hach ocupar b'ay tu'. Congreguémonos más, hermanos. A tu' hoq noj, a tu' hoq jab' q'anej Komam Dios. Tzet chi yalon Hechos 2:41. Y todos los que creyeron, los que se fueron bautizados, y todos ellos perseveraban unánimes cada día, ¿en dónde? En el templo, en las casas. ¿Xal ayoq, hermano? ¿Cada día o cada domingo? Cada domingo. Y aun así, tzet max jun pax, k'am hin pasaje hin toji, k'am ta junoq hin diezmo, y tzet max jun pax yul semana chal tu'. Vagoal, haraganil, isajil. Entonces lo isajil tu'. Pero choche Komam Dios chach jay kayti', yuxan xach sik'aj cham yuninaloq. Amén, hermanos. Todos perseveraban unánimes para que k'am miman chex hin kojeloq. Número 4. El cuarto consejo para afrontar este 2023: ande en integridad. Ande en integridad. La pregunta, ¿qué es integridad? Ya ve, hermano. La palabra integridad viene de la raíz latina llamado entero. ¿Y qué es entero, hermano? Cabal. ¿Qué es cabal? Exacto. Heyojtaq jun tu'. Hermano, ay jun mero yob', y a veces creyente mak chi txonwi. Heyojtaq ixim, ixim nani', heyojtaq ta manxa quintaloq ixim, hermano. 90 o 80 libras xanej. Y creyente jun mak chi txoni tu', y quintal chi yus txon lo, man jun quintal het ti' la. Yuj wal Dios mal k'extoq heb' nani', manxa quintaloq, bulto xa chal heb' nani'. Pero mero, hermano, eso no es ser íntegro. Tatol chi joche axka tu' exacto on, entonces mejor 200 yin quintal, tzet ganas 150 chi wala', y quintal chi wal pax yin, y man pax quintaloq. Eso no es andar en integridad, hermanos. Anda en integridad. Wala' jun yejemploal xwab' yin naq Yokoi Kenji. Ay ab' jun naq max sq'an pizza. Max apni kanoq pizza b'ay naq yul jun hotel tu'. Axa yet sjajon naq scajail pizza tu', puro tumin ch'en latz'an ayoq. Ya ve, hermano. Ka max awi naq b'ay naq txonon pizza. Wuxhtaq, txonon pizza xex k'aytoq. Tejan ay junoq caja ayay b'ay tu', at che yaq'ay stojol pizza. Xe maqchen ayoq, axa yet xin q'anon wet, axa ch'en tumin xe'an, manaq pizza xjay ayin, tumin ch'en. ¡Guau! Hach cham juxhtaq, tzet yuxin maj hach kankan yetoq jun ch'en tumin tu', a suerte xami, ay xa axka ti' max kankan yul a q'ab' ti' max apni ayach, y a nani cha' reportar que at b'ay hach an, mal k'oli ko sayon ek'oq, k'am ch'ilchaj juj. ¡Guau! Chach jaq' reportar nani, k'am maj, k'am maj, k'am chin yaq' reportar, ixam, k'am chi woche chi otaqen, k'am chi woche chi txeklo, tzet yuxin. Que si yamante cham ayok'toq yetoq b'ay hotel. Y ta ch'ok entrevista b'ay cham yetoq ix amante, hoq yil ti' ix esposa, tzet hoq el sk'ul ix esposa. ¿Íntegro cham, hermano? No es íntegro. Como max yalaj cham ch'en tumin, ta ch'en max apni b'ay cham. No, no fue íntegro. Amados hermanos, la palabra integridad sugiere la totalidad de la persona, la misma persona por dentro y por fuera, la misma persona en privado y en público, nunca cambia. Ayton mak axka tu' yul yogar. Wal sk'ajil yul yogar tu', k'am ta ay ix yetb'i k'ual, k'am ta chu yaj k'ab'naj sti' ix sq'anjab' b'ay. Pero a pax b'ay yul calle, tzet chi: Amigo, ¿cómo está, amigo? ¡Wow! Junoq ko Raptor cha, jese b'ach, k'ej yin kay tinani' laj, ¿verdad? Pero a pax b'ay yetb'i ni tam cha junoq agua b'ay. ¿Se dan cuenta, hermano? ¿Es igual en privado y en público? No, varía. Y ayton mak axka tu'. Yet chi jilon kob'a tzet chi: Pastor Isbel, buenas tardes, hermano. Dios cha'on bendición, hermano. Chin txajli hoj, ánimo ayach b'ay tu'. Pero por fuera, a wal cha yuj cha echel ti' tu', xhi xa yuj, ay naq jab' echel kay ti' la. Amados hermanos, cualidad de un hombre íntegro. Job 1:1. ¿Tzet chi, hermanos? Male, saya' wojtaq ex, listo, como mal ajel b'ay sataq tu' la. ¿Tzet chi? Hubo en tierra de Uz un varón llamado Job. ¿Cómo era este hombre? Y era este hombre perfecto, recto, temeroso de Dios y apartado del mal. Estas cuatro cualidades califican a la persona íntegra. Número 1, hombre perfecto. Hombre recto. Hombre temeroso de Dios y apartado del mal. Ay, ay, ti' chi wil ayin ti'. Wuxhtaq, junoq ko cerveza, si b'ach, junoq ko cerveza. Wuxhtaq, yuj wal Dios, pero k'amto, es que ayin yin tratamiento, lanan wuk'on jun hin pastilla. K'am chu wuk'oni. ¿Por qué no dices, soy protestante evangélico? Xal xin que, wal lanan wuk'on yin tratamiento, wuk'on jun hin pastilla. Es que lan yok jun inyección win. No, hay que decir, yo soy cristiano, wuxhtaq, creyente, xan mata cha cha' Cristo yin ha pixan, chach toj wetoq b'ay templo, chach wij b'a, cha b'eqkan jun ti', man watx'oq, k'am tzet yetal swatx'il cha' ayon. Xal xin, ay, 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 wuxhtaq, ay jun pastilla lan chi wuk'oni, k'amto chu hin tz'ub'on sik' tinani'. Ande en integridad, hermano. Sé feliz. No sea amargo. Josué 24:15. ¿Tzet chi cham Josué ti'? Yo y mi casa serviremos a Jehová. Ta hayex ti' k'am che yoche che yaq' afrontar 2023 con estos cuatro consejos, hermano, hermana, kaneb' consejo ti', k'am hoq he yaq' yin txolilal, pero yo y mi casa serviremos a Jehová. ¿Cuántos dicen, se unen con Josué, mis amados hermanos? Amén. Ij heq'ab'. Ij heq'ab'. Yo y mi casa serviremos a Jehová. Alej heyip, che yi' heq'ab' che yaloni: Yo y mi casa serviremos a Jehová. Manaq ayin b'ay lalan heyaloni, b'ay komam Dios lalan heyaloni. Junelxa: Yo y mi casa serviremos a Jehová este 2023. Amén. Bendito Padre. Gracias yuj ha kamk'ulal, yuj consejo, a la q'ane aykan ayon, mamin. Ayon xa ta man hoq jaq' txolilal, pero yo quiero, Padre bendito, afrontar el 2023 con estos cuatro consejos. Será que habrá mucho, Señor, pero kolwajan wetoq yet chi wi'on b'ey kaneb' ti', hach hin Diosal. Yuj wal Dios, de esa manera hoq hin tx'oxel hin creyenteal, a hin jelanil, a hin nab'al, y a sjelanil wet creyenteal ti', mamin. Kolwajan yin, y que den esa promesa de honrarte, de servirte, de adorarte, Señor, así como lo hizo Josué. Yuj wal Dios, yin sb'i Cristo Jesús. Amén y amén. Komam Dios chi yaq' bendición yib'an sq'anej max jila', ex wuxhtaq, ex wanab'. Yuj wal Dios.